କାଁ ରେ, ଏତେ ପରେଶାନ କରୁଛୁ? ହେଁ? କାଁ? ହେଁ? ସେଟା କୋଇ କାମ ଧାମ ନାଇଁ ହେ କ୍ୟା? ଆରେ, କିଏ ତୁଇ ମତେ କାମ କରାବା କହିବୁ? କହ, କହ। सुबह से जो मेरे को परेशान जो कर रहा है, उसका क्या है? हैं? उसका क्या? पति है इसलिए हाथ नहीं उठ रहा है तो। ହାଇ ଏଭ୍ରିୱାନ୍, ଜୁହାର, ଜୟ ମା ମାଣିକେଶ୍ୱରୀ। ସ୍ୱାଗତ କରୁଛେଁ ଫିର୍ ଥରେ ମୋର୍ ଗୁଟେ ନୂଆ ଭ୍ଲଗ୍‌ରେ। ଆଉ ଆପଣ ମାନକେ ଆଜି ଗୁଟେ ବହୁତ ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟିଂ ଭିଡ଼ିଓ। ଦେଖ, ମୋର୍ ମାଇଜି ସଲା ଏନ୍ତା ହରକତ କରସି। କାଁ ଯେ କି ଯେ ମୁଇଁ ଭିଡ଼ିଓ ବନାଲେ ସେ ଜଲି ପୋଡ଼ି ଯାଏସି। ଆଉ ତମକେ ଦେଖାମି ଆଜି, ତାର ଆଜି ବହୁତ ହରକତ ବଢ଼ି ଯାଉଛି, ହେଲା। ମୁଇଁ ସେ ଚାହେଁସି ଯେ ମୁଇଁ ଭଲ୍ ଭଲ୍ ଭ୍ଲଗ୍ ମାନେ ପୋଷ୍ଟ କରିମି ବୋଲି, ଲେକିନ୍ ମୁଇଁ ଭିଡ଼ିଓ ବନାଲା ଟାଇମ୍ ନେ ଏନ୍ତା ହରକତ କରସି ଯେ ଭାଇ, ପୁରା ଦିମାଗ ଖରାପ କରିଦେସି। ସବୁବେଲେ ମତେ ତଙ୍ଗ କରୁଛେ ଦେଖ। ତୁ ଜଲ୍ଦି ଯା। ମୁଇଁ ପଲାମି, କାଲକେ ପଲାମି। ଆଜି ତ ଯାବା ବୋଲେ ପଲାମି। ଯା। ହଁ, ଯିମି। ଯା, ତୁଇ ବି ପଲା। ଦେଖ, ହେନେ ରଖିଛି ତୋର ସାମାନ। ଚାଲ, ଚାଲ, ଚାଲ। ଦେଖ ତ। ଦେଖ, ଚାବା ପୁରା ନାଇଁ କରିଦେ। ଚାବା ପୁରା ମତେ ଯେନ୍ ଫିକି ଚୁରା ସେ ଚାଲ। ଚାଲ, ବନି, ପଲା। କିଏ ରେ ତୁଇ? ତୋର ସାମାନ ଏନେ ରଖା ହେଇଛି। ଦେଖୁଛୁ, ମୋର ସାମାନ ବେଇଜ୍ଜତି କରିବ, ତୋର ମୋବାଇଲ ଗଲା, ତୁଇ ବି ଗଲୁ। ଓହୋ, ବେଇଜ୍ଜତି। ଆର୍ ତୁଇ ଯେନ୍ ମତେ କହୁଛୁ ଯେ? ହେଁ? କହ। କଥା ଅଛି। ଏ ତ। କୁକୁର ଜନମ ନେଇଥିଲୁ କେଁ ବୋଲଛେ? କୁକୁର ହେଇଥିଲୁ, କୁକୁର? କିଏ ଡାକୁଛି? କିଏ? ମା। କହ, କଣ ବୋଲୁଥିଲୁ? କୁକୁର। କାହିଁକି ନା ମୋର ନଫରତ ଦେଖ, ନଫରତ। ପ୍ୟାର ତ ଦେଖା ନାଇଁ, ନଫରତ ବରାବର ଦେଖାଯିବ, ବରାବର। ଏଇ। ଓଇ। ଚାଲ, ହେନେ ସରଫ କିଣିଦେମି, ସାମ୍ପୁ କିଣିଦେମି। ଚାଲ, ଓଖଲାବା ଜଲଦି। ଟୁ ଇନ୍ ୱାନ୍ ଡଭ୍ ର ସାମ୍ପୁ। କାଁ ସରଫ? ଟୁ ଇନ୍ ୱାନ୍। ଟୁ ଇନ୍ ୱାନ୍ କି କାଁ ୱାନ୍, ମୁଇଁ ନାଇଁ ଜାନେ, ଚାଲ। ଦୁକାନ ଯାଇଥିନି ବୋଲେ, ଇଟା ମାନେ ବ୍ରେଡ୍ ନେଇକିନା ଆଉଛେ, ସରଫ ନେଇକିନା ଆଉଛେ, ସାମ୍ପୁ ନେଇକିନା ଆଉଛେ। କପଡ଼ା ଲତା ମାନେ ଆଜି ନଦୀକେ ନେଇକିନା ଯିବେ ଆର୍ ସଫା ସୁତର କରବେ ବୋଲିକିନା। ଆଉ ତମେ ତ ଜାନିଥିବ, ଗାଁ ଗହଲି ନେ ଯଦି ଭ୍ଲଗ୍ ବନାବାଟା କେତେ ରିକ୍ସ ହେ ଆଜି। କାଁ ବୋଲୁଛ? କାଁ ଯେ କି ଯେ ଲୋକ୍ କେତେ କଥା ମାନେ କହେସନ୍, ପାଗଲ ହେଇଯିବା, ଆଉ କାଁ କାଣା ମାନେ କହେସନ୍। ବାକି ତ ଆମର୍ ପ୍ୟାସନ୍ ଯେନ୍ଟା କି ଭ୍ଲଗ୍ ବନାବାଟା, ଆଉ ହେଥିଲାଗି ଆପଣ ମାନକେ ଦେଖାସି। ଇଟା ହେଲା ଆମର୍ ଛେଲ୍ ମାନେ ଅଛନ୍। ଇଟା ମୋର୍ ଗାଡ଼ି ନେ ଠିଆ ହେଇଛେ। ମୋର୍ ମା କାଣା ଦଉଛନ୍ ବୋ? କାଇଁ ଗଲା ହୋ? କାଁ କରୁଛ? ଘର ପୋଛା ଚାଲିଛେ। ଘର ମାନେ ପୋଛା ପୋଛି ନେଇ ଯାଅ ତାହେଲେ ବୋଲେ। ଦେଖ, ଛାଡ଼ି ଦେମି ଆର୍ ପଲାମି। କାଇଁ? କାଇଁ ଯିମି? ଟିକେଟ କରି ଯିମି। ତାମିଲନାଡୁ ଯିମି, ତାମିଲନାଡୁ। ଇମାନକେ ବ୍ରେଡ୍ ଆନି ଦେଇଛେ। ଚା ଉଠଲେ ମାନେ ପିଇବେ। ଧର, ତମର ସରଫ 20 ଟଙ୍କାଟା, ଡଭ୍ ସାମ୍ପୁ। ଦେଖ। ହେଲା। ଆଜି ଗୋଟେ ମୁଣ୍ଡ ଥଣ୍ଡା କାମ କରେ। ବୋଲେ ଆଜି ମନୁଷ ବୋଲେ କାମ କନେ ବୋଲେ, ବାକି ଦିନେ କେନ୍ତା କାମ କନେ? ସାମ୍ପୁ ଆନବ ବୋଲେ, ସରଫ ଆନବ ବୋଲେ। ଗାଇଜ୍, ତ ଆମେ ଏବେ ଯାଉଛୁ ନଦୀକେ ଗାଧବାର୍ ଲାଗି। ଆଉ ବର୍ଷା ହଉଥିଲା ବୋଲେ କେନ୍ତା ପାନି ନଦୀରେ ଆସୁଛେ ତ ଆମେ ବି ନାଇଁ ଜାନବା, ବାକି ଗୁନ୍ଦାଲ ପାନି ଆସୁଥିବା ନା ହୋ? ଲାଲ ପାନି। ଲାଲ ପାନି। ଲେକିନ୍ ଇମନକେ ଚା ଚୁଇ ନାଇଁ ଦେବା ସକାଲୁ କି ନାଇଁ, ହେଥିର୍ ଲାଗି ଟୁଣ ବି ନାଇଁ ଫୁଟବା। ଲାଲ ପାନି ବୋଲୁଛନ୍। ତ ଚାଲ, ଆମେ ନଦୀକେ ଦେଖାମା, ଆମ ଗାଁ ନଦୀ କେନ୍ତା ଅଛି ବୋଲି। ତ ଆମେ ଦେଖ, ଗାଧି ଯିବାର୍ ଲାଗି ବି ବାଇକ୍‌ରେ ଯାଉଛୁ, ହେଲା। ଆର୍ ଆମର୍ ରାସ୍ତା ଗଲି ମାନେ ପୁରା କାଦୋ କାଦୋ। ଆର୍ ଏଇ ବାବୁ ମାନେ ପୁରା ସ୍କୁଲ ଯିବାର୍ ଲାଗି ବାହାରିଲେ ନ, ଆର୍ ଆମର୍ ଛେଲ୍ ମାନେ ବାନ୍ଧିକିନା ପଡ଼ିଛନ୍। କେତେବେଲେ ଚରି ଯିମୁ ଭାବୁଛନ୍ ଯେ ସେମାନେ ବି ନିଜେ ଜାନି ନାଇଁ ପାରବା। ଫାଇନାଲି ଗାଇଜ୍, ଆମେ ନଦୀ ଖଣିକେ ପହଞ୍ଚି ଗଲୁନ। ଆଉ ଇମାନକେ ଦେଖୁଥିବ କେନ୍ତା ହିସାବେ ଆଜି ଏତେ କପଡ଼ା ଲତା ଇମାନେ ସଫା କରବେ ଯେ, ହେଲା। ଆଉ ଆମର୍ ନଦୀର୍ ପାନି କିଛି ଏନ୍ତା ମାନେ ବ୍ରାଉନ୍ ଟାଇପ୍ ଅଛେ। ଆର ଦେଖ, ବର୍ଷା ହେଇଥିଲା ଯେ କେତେ ମାନେ ବଢ଼ିଆ ସିନ୍ସ ଦେଖୁଛେ, ହେଲା। ବାକି ଖରା ହେଲେ ବହୁତ ଖରା କରସି। ଆର୍ ଆମେ ଯାଉଛୁଁ ନଦୀ। ନଦୀକେ ଯାଉଛୁଁ, ହେଲା। ଆଉ କାଇଁ ନାଇଁ ଭାବବ। ଆର୍ ଦେଖ, ମାନେ ବର୍ଷା ହେଇଛେ ଯେ କେନ୍ତା କାଦୁଅ ଚିକଲ ମାନେ ହେଇଛେ ବୋ। ଏନେ ସରଲି ପଡଲେ ବି ଗୋଡ଼ ଗୁଡ଼ା ମସ୍କି ହେଇଯିବା ସଲା। ଦେଖିକିନା ଆସ, ହେଲା। ନଦୀ ନେ ଏନ୍ତା ବି କେହି ନାଇଁ ନ ବୋ। ନଦୀ ନେ କେହି ନାଇଁ ନ ବୋଲେ ଉଧାମା, ବାକି ପାନି ଖୁବ୍ ଆସୁଛେ, ହେଲା। ଇମାନେ କେନ୍ତା ଡରି ଡରିକିନା ଆସୁଛନ୍, ସଡି ସୁଡା ଯିମି କେଁ ବୋଲି। ବାକି ଦେଖ କେନ୍ତା କାଦୋ କାଦୋ ହେଇଛେ, କିଏ ନାଇଁ ଡରବା ବୋ? ସଡି ସୁଡା ଗଲେ କେନ୍ତା ହେବା ନ, ନାଇଁ କେଁ? ଏଡ଼େ ଏଡ଼େ ବ୍ଲାଙ୍କେଟ୍ ମାନେ ଧରିକିନା ଆନିଛ ଯେ, ସଫା କରବାର୍ ଲାଗି କେନ୍ତା ଲାଗ୍ବା? ଆର୍ ଇନେ ସଡି ସୁଡା ଗଲେ, ଇନେ ପଡ଼ି ପୁଡ଼ା ଗଲେ, ତମର ଯେତେ ସଫା କଲାଟା ସବୁ ମେହନତ ବେକାର। ଉଢ଼ଲା ବେଲେ ତ ଗରମ ଏକା ଲାଗ୍ସି, ବ୍ଲାଙ୍କେଟ୍ ଉଢ଼ଲେ ଏକା, କାଁ ବୋଲୁଛ? ସଫା କଲା ଟାଇମ୍ ନେ ମୁଇଁ ତ କହୁଥିନି ଇମାନକେ ଯେ ଚୁଆଁ ନେ ସଫା କର ହୋ ବୋଲିକିନା, ନାଇଁ, ଇମାନକେ ତ ନଦୀକେ ଯିବାର ଇଚ୍ଛା ଥିଲା, ତ ନଦୀକେ ଯାଇକିନା ମୁଇଁ ସଫା କରମି ବୋଲୁଛନ୍। ଆସ, ଇ ଗୁନ୍ଦାଲ ମାନେ ସଫା କରବ, ହେଲା। ପୁରା ଚା, ପୁରା ଗୁରସ୍ ଚା ଭଲିଆ ହେଇଛେ, ହେଲା। ଆର୍ ଆମ ଗାଁ ନଦୀ କିଛି ଏନ୍ତା ଦିଶସି, ଆଉ ବହୁତ ତ ବଡ଼ ନିନ, ଲେକିନ୍ ଏଭରେଜ ଅଛେ। ଆଉ ଇଟା ହେଲା ଇମାନେ ସଫା କରବାର ଘାଟ, ହେଲା। ପାନି ଦେଖ କେତେ ଆସିଛେ, ମାନେ ପାନ୍ ବର୍ଷା ହେଇଥିଲା ନା, ତ ଗୁନ୍ଦାଲ ପାନି ଆସିକିନା ବହୁତଟେ ପାନି ଆସିଛେ। ଆର୍ ଆମ ଗାଁନେ ତ ପାନ୍ ପୁନା ସରି ଯାଇଥିଲା ବୋ, ନଦୀ ନେ ପାନ୍ ପୁନା ନାଇଁ ଥାଇ। ଯାହା ହଉ ଭଲେ ବି ବର୍ଷା ହେଲା ଯେ ପାନ୍ ପୁନା ଆଇଲା ବୋଲିକିନା ଲୋକମାନେ ଗାଧି ବୁଡ଼ି ପାରୁଛନ୍। କାଏଁ ଯେ ପାନ୍ ର ତକଲିଫ ଟିକେ ହେସି। ଯାର୍ ଘରନେ ଯଦି ଚୁଆଁ ଯଦି ନାଇଁ, କେନ୍ଟା ନାଇଁ, ଦେଖାଯିବା। କେନେ ସଫା କରବ? ନାଇଁ। ଦଉଛ, ଏତ୍କି ପାନ୍ ଆଇଛେ, ଏତ୍କି ପାନ୍ ମାନେ ସଫା କରବେ ଏତେ ସାରା କପଡ଼ା ଲତା। ତ ଦେଖ, ଆମ ଗାଁ ନଦୀ କେତେ ସୁନ୍ଦର ଦେଖା ଯାଉଛେ। ସୁନ୍ଦର ବି ଦେଖା ଯାଉଛେ, ବାକି ବହୁତ ଲୋକ କହେସନ୍ ଯେ ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଦେଖା ଯାଉଛେ, ଲେକିନ୍ ଯେତ୍କି ସୁନ୍ଦର ଦେଖା ଯିବାର କଥା, ସେତ୍କି ସୁନ୍ଦର ଦେଖା ଯାଉଛେ, ହେଲା। ତ ଦେଖ ଭାଇ ମାନେ, ଦେଖ, ମାନେ ଏତ୍କି ସାରା କପଡ଼ା ଲତା ସଫା କରବାର୍ ଲାଗି ଡରି ଯାଉଛନ୍, ବାକି ଅଧା ଲୋକ ମାନେ ଅଛନ୍ ଯେ ଇନେ ଟୁ ତିନ୍ ଚାର୍ ଡବଲ ମାନେ ସଫା କରସନ୍, କାଁ ବୋଲୁଛ? ଆର୍ ଘରେ ୱାସିଂ ମେସିନ୍ ନାଇଁ ନା ବୋଲି କାଣା ଜିଦି କଲେ ହେବା କେଁ? ଯେତେବେଲେ ପଇସା ପତ୍ର କମାମା, ସେତେବେଲେ ଗୁଟେ ଗୁଟେ ୱାସିଂ ମେସିନ୍ କିଣି ପକାମା ଯେ ତମକେ ଏନ୍ତା ସୁନ୍ଦର ମନ୍ଦିରକେ ତମେ କେବେ ଦେଖି ନି ପାର। ମନ୍ଦିର ନାଇଁ ହୋ, ନଦୀକେ। କାଣା? ବା, ମୁଇଁ ହେଲ୍ପ କରମି। ଧର ତ, ଧର, ଧର। ମାର। ବା। କାଁ ବ୍ରାଣ୍ଡ ହୋ? ପଢ଼ି ଦେଖ ତ। ପଢ଼ି ଜାନବ, ପଢ଼ି ଦେଖ, କାଁ ବ୍ରାଣ୍ଡ? ପାଠ ନାଇଁ ପଢ଼ବା, ବାକି ପାଠ ପଢ଼ିକିନା ବି ମୂର୍ଖ ଭଲିଆ ହଉଛ, ହେଲା। ମୂର୍ଖ, ମୂର୍ଖ। ଆମର ଭ୍ଲଗ୍ ଯଦି ଦେଖୁଥିବ ବୋଲେ ବୋରିଂ ଲାଗୁଥିବା ନାଇଁ କେଁ? ବାକି ବୋରିଂ ନାଇଁ ହୋ। ବନଉଛୁଁ, ତମର ମାନେ ସପୋର୍ଟ କରମୁ ବୋଇଲାକେ ଆମେ ବନଉଛୁଁ, ହେଲା। ଆର୍ ନୂଆ ଆସିଛ ଭାଇ ମାନେ ବୋଲେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦିଅ ବୋଲି ମୁଇଁ କହିସି ସବୁ ଭିଡ଼ିଓରେ ଭାଇ, ବାକି ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ ଟିକେ କମ୍ ଆସୁଛେ, ହେଲା। ଫାଇନାଲି ଲିପ୍ସା କପଡ଼ା ମାନେ ସଫା କରି ସାରଲା ପରେ ଇଟା ଆମେ ଯାଉଛୁଁ। ଆଉ ଇଟା ଦେଖ, ଆମର ନଦୀକେ ଟାଟା ଟାଟା କରିକିନା ଯାଉଛୁଁ ଆମେ, ହେଲା। ଉପରେ ଅଛେ ଆମର ବାଇକ୍। ଆର୍ ଆମେ ବାଇକ୍ ନେ ଆସିଥିନୁ, ତ ଇମାନକେ ଚାଲବାକେ ବି ନାଇଁ ପଡ଼ବା, ବାକି ମେହନତ କରୁଛ। ଇଟା ହେଲା ଆମର ବାଇକ୍। ମ୍ୟାକ୍ସିମମ୍ ଅଧା କିଲୋମିଟର ପଡ଼ସି ବୋ ଆମର ଘରୁନୁ ନଦୀକେ, ହେଥିର୍ ଲାଗି ବାଇକ୍‌ରେ ଆସିଥିନୁ। ଆର୍ ଇମାନେ ବି ହେନ୍ତା ବି କପଡ଼ା ଧରିଛନ୍ ନା।